سلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ دیکھن چارشنبے چون ئے؟ چون ئے تو؟ جوڑ ئے، وش ئے، ٹینٹ ئے، برابر ئے؟ دگہ برابر وش ئے۔ الحمدللہ، چوک موک وش ئے؟ درو وشیں، تئی گونڈو وشیں، بازار وشیں؟ منی برابراں، شکر الحمدللہ۔ تو ای گرما ضعیف ضعیف ئے، پورا گریوان ئے پیداک ئے۔ ما، آؤ، ما روچے 20 رند دئیں ہمے باغا رئیں و کائیں۔ آؤ۔ ہمسایگانی پسا مارا کشتو یے کو، ای ہچ پما نیلا۔ آؤ۔ کدوی کشے ورنتے، کونسائی، اچھا، کشے ورنتے، اگر چار در بنڈا کشے آؤ۔ ورنتے، اسپوستی ما ٹینٹے کشتا۔ آؤ۔ ای انچو پسا آدرا کتا۔ آؤ۔ ای پس پما ہچ نیلا۔ اگر ابر کنے، وہ ہمسایگ پد انچکیں للے کشن۔ آؤ، جنگا ابر سر زمانہ کبا۔ وہ نہیں مرچاں۔ آؤ، مردم چی بکن؟ آؤ۔ آؤ تو دکان ئے۔ اچھا۔ ہو۔ گڑا تی پل مل برابر تاں دگہ؟ اناں، پل بروبر نہ۔ اچھا۔ من گشتا ما چار دکان گریں، یہ پل وتی کم اشر کئیں و پل جندا مکمل با بندی۔ اچھا، یہ شریں گپے، او منی پل ہوں بندگی ہیں۔ ہو۔ تئی پل کشائیں۔ جی ہو۔ ما ہوں شین کہ ہمے موقع ہے برسی، وہاں دو برات بگریں، پل ببندیں گو، تئی ہوں کمک بی گو۔ او، نوں اے ہر ٹیم بگ ہبر کناں، پساں وتی گاماں نہ بنداں۔ ترا باور کن، اشانی گپاں چے منی سر چو پرو او، پادی، ہبر بکن پادی ملوکات، فٹبال ئے گا۔ ہبر بکن۔ ملوکات، مردم جندا جناں، ہبر زمانگ نئیں۔ فٹبال ئے۔ کس نہ دائیں چونی ودی اتکا۔ سوجی بداں، یکے نصیحتی بداں، جندا مردم ئے گا جناں۔ ہمیشی ہبر زمانگ نئیں بے۔ او دگہ وشے تو برابر ئے۔ شکر الحمدللہ، شکر وشے۔ تو چون ئے، تئی کاربار چون ئے، تئی ملک چون ئے؟ ما ہمشی ملک سر روگاں، تو وتی مسافری جتا و پیداک ئے، نوں مریں وتی پلا چاریں، بلکیں پسی مسی روتیں، گوک موکے شتا۔ گوکاں، نہ گوکاں بنداں مردم، نہ پساں بنداں، گوک الاں مردمانی، مردم وندا سن چون بکاں۔ تو شری منی ملک نیگا پس مس نئیں، گوک موک نئیں۔ ما نزیستا انت، پس مس ما نئیتا۔ آؤ۔ شری گڑا تو لوگا روگا ئے؟ ما لوگا روگا نہ ہو۔ شریں گڑا وشیں، ما شریں۔ رئیں وتی پلا گڑا چاریں۔ وشیں، اللہ میارے وش۔ تو سبگی نشت کہ ملکا تو کا بینڈا کا کرت بیارتیں گو؟ اے بینڈا ہاں زانا جانے پس کلا۔ اے پس و ہچ نیلاں ہمسایگانی۔ کدو نیلاں، کونسا نیلاں۔ اے چونی اسپوستی منی بوتا، اے انچو آدرا کتا اشتا۔ ہچ کے نیلاں، من چون بینڈا کاریں گو تئی واسطہ؟ اے بینڈا تو پسا وارتگا؟ درست وارتگا، ہچ نی۔ یا، ہچ اے کس نکتا۔ ما چیز نی، ہمسایگانی گا، کئی گا، کا تو نردا کنے؟ کلندر پسا بجائے کہ گو ہمرا ہمسایگا۔ ہمیشی نا۔ نو ہبر ٹیپ نہیں پتا، ہبر کنے و پتا، ای چچ کے للے کشاں۔ مردم مڑا رنگ پساں بزو، رم بدور پاٹکے کا، انوش کہتے ہیں۔ پاٹکے کا، پدا کا ہمارا ہبر کنا تو بے عزت کنا میں جندا۔ چی ہبر کنا، ہبر بگر من کے رات میں شر زونی آیا۔ ہوئے۔ بس ڈگارا چرا تو انگا، پاٹکے بار کے بارک بھی انگا، للے کشا۔ جنین تو بازیں گپاں بل۔ او۔ منی سر چو دردائیں، منی سر تو گواتیں۔ تئی ارداں بر پینڈولی گولی نیست۔ گولی بیار من وری۔ ہمدا ایر ما چارے کا نمونہ نوار کرے۔ برو بارے گولی دگیج بیار۔ کلندر ہمسایگن پساں بجائے کہ۔ ہاں بزو۔ سی آپا۔ چہ پسا مرو پگا پاٹ کا، یا نوش نہ اوش کہتے۔ پسا بے بندن گڑا۔ ایشی جنی پسا مارا کوشت، سرپا نبا۔ بینڈا کتا گو، کدو کتا گو، کوسا کتا گو، پسا لاپایا گڑا ما چے بوریں؟ او نا۔ او حفیظ، حفیظ، تو واب ہے۔ او۔ تو برے ملک کے حالا بگر، تو واب گوشے کہ من درا چیز چا درا کتے پسا۔ تو کہ ودا واپس ہے، تو واب کپلو، گڑا کتے پس کے اللہ ملک اودا۔ من جانو چی بکی، منی تو برو سارا، نہ ملک سارا پسا منی نی سارا حالا ماں بگر۔ دردائیں، من پت تپاؤں گپتا۔ تو من گولی، من تو گولی تے کار نہ کو۔ انا، گولی چٹیں دو نمبریں گولی، گولی چتو کار کناں؟ تو برے ملک حالا بگر، پلے حالا بگر، باغ حالا بگر، کہ پاسی ماں مان نیستے۔ ما جانی ملک کا شوت نہ کیں، ما ملکی نہ ہاں۔ گڑا چو کنے؟ آ منی نمونہ جانا را دے بلے رو۔ نمونہ نزان بیچارہ، نمونہ بر کجا زان، لے بھائی؟ زان۔ شے گتے کونٹگی لگی پلے جنت مان دار تو کے؟ یہ مان ندارتی، من توار جن روتی۔ توار کن گڑا؟ آو۔ نمونہ، منچو بیا برو اودا ملک سرا۔ او نمونہ جان، او نمونہ۔ او۔ نمونہ جان، تو برو باغ ءِ حالا گر، پس ما مان نیستیں۔ ما باغ ماگا نری بچہ، منی کتاب درتگی۔ اے کتاب کا من درتا نظر تو؟ کایا درتا، ما تو اسکول نری، ما کتاب بچہ درتا، ما چو تو گڑے الف بیا بوانی۔ ما تر نوک کتاب گری دی۔ نوک کتاب تو ہر روز گوشے من تر گری دی، تو نہ گرے نہ دیے۔ اے بر کایا چو چون من چون نظر کتاب ما تے؟ تو چو تو سجی کتاب درتا، باری تو شے درتا؟ ابا درتا، باری۔ من چیا چو کتاب دیر رہی؟ تو سجی کتاب درتا، من۔ ما دگر تر گری ترا دی۔ تئی من نوکیں کتاب گپت داں۔ باندا تئی ما تر کتابے گپت داں۔ اگاں تئی مات ءَ نہ زرت، من ترا وای کتابے زورین دئیں۔ تو برو اودا باگا، بچا بارے پسیں ما مان نیست۔ ہاں۔ ہاں۔ من گڑا پتہ کن من زر دے۔ ہاں، زر ترا دئیں، ہاں۔ من بازار رے ما، ہاں۔ من تو دائی، گرے قربان، برو۔ ہاں۔ چلے گڑا من رہی، ہاں۔ ہاں، شاریں برو۔ من رہی پتہ کن، ہاں۔ برو، برو۔ او کو چچو پسا چکی آئیں مچا ورگائیں، آئیں لتی کایا ورگایاں، بنڈے پوک بنڈے الیتگا۔ مرے ابا حال دے، مجھے چچو پسیما، یہ چو پسیما، مرے ابا حال دے۔ پاد اتکا؟ تو پاد اتکا؟ ماو۔ تب چونے؟ شکر اللہ ہے۔ اللہ شکر بکن۔ نمونہ بارے نیتکا؟ نمونہ نیتکا، نہ نمونہ مت رکو، نمونہ دی مدے دیر کو۔ کدے کھنڈیو تو دور دا۔ اسے پیدا کے۔ نام اگر جا گئے رو، اسے پیدا کے۔ نمونہ پالے آلا بدے۔ پوکو اماں پل پسا چی پرے، گونڈکی بلائیں پسا چی انچو پرے۔ اے پسا من کرا پل منی تباہ کتا۔ ایشا گونگیں ماچی، اسپوس، اے کونسا، کدو مدو، درستی وارتگاں۔ او پسا پل سجا وارتگاں، ماچی پاچی، بنڈا منڈا، اسپوسی چوک لگا کتگاں وارتگاں تی درو۔ تو پس گل لیتاں؟ انا۔ پرچا انا؟ ترا گوشت نہ گوشت بچارے بیا۔ گڑا من چار تار تا ابا گو بچار بیا، من چارے آتکاں۔ من ترا نہ گو پسان گل لین بیا۔ تو من کدی کو گل لین، تو کو بچاری بیا، من چار تارتا۔ کدی وڑ گوشت۔ تو لگو من لگوشت بچاری بیا۔ کسی نا سا پدی چپ ترا کو بچاری بیا، تو من گل لین، تو نہ کلام دات۔ من لگوشت گل لین، ما وسرا گل لین۔ پدی سب ترا کو۔ من گناہ مدر گو، مدر گو، برو۔ مال تو کرا بکشا، تو اللہ کو بچاری بیا۔ کلام میں بکشاتی بے میراتی۔ سجن کھاؤ، چیز برو بے میراتی اندر، پسانی تو کا بے بات بے میراتی۔ قرآنی بکشا ترا۔ من ہم وہ گوشتی بچاری بیا، من چار تات کا۔ من زانم ڈنڈے کو وقت تک تبی گا ما۔ کر کے بے میراتی۔